Ve ce che Adonai il Signôr mi à fat viodi. Al jere daûr a poleâ zupets, biel che e scomençave a dâ fûr la seconde tose, chê che e da fûr dopo che al à seât il re. E cuant che a stavin par finî di sfulminâ la jerbe de tiere, jo o disei: Adonai, Signôr, perdone par plasê, cemût podaraial stâ sù dret Jacop? Al è tant piçul. Il Signôr si intenarì: Chest nol sucedarà, lu à dit il Signôr. Ve ce che Adonai il Signôr mi à fat viodi. Adonai il Signôr al clamave il fûc par cjastiâlu, al veve glotût il grant abìs e al gloteve la campagne. Jo o disei: Adonai, Signôr, fermiti par plasê, cemût podaraial stâ sù dret Jacop? Al è tant piçul. Il Signôr si intenarì: Nancje chest nol sucedarà, lu à dit Adonai il Signôr. Ve ce che mi à fat viodi. Il Signôr al jere sore di un mûr, cuntun plombin in man. Il Signôr mi disè: Ce viodistu, Amos? O rispuindei: Un plombin. Dissal il Signôr: Ve che o stoi par meti un plombin framieç dal gno popul Israel. Di chi indenant no passarai plui di là par lui. A saran fiscâts i çucs di Isaac, e i santuaris di Israel sdrumâts, e o jevarai sù cuintri de cjase di Jeroboam cu la spade. E Amasie, predi di Betel, al à mandât a dî a Jeroboam, re di Israel: Amos al à complotât cuintri di te, framieç de cjase di Israel. La tiere no rive plui a sapuartâ lis sôs peraulis, parcè che Amos al à dit cussì: Jeroboam al murarà di spade, e Israel al sarà depuartât in esili, lontan de sô tiere. Amasie i disè a Amos: Vatint, profete, va vie di chi, scjampe te tiere di Jude. Là jù tu mangjarâs il pan e tu profetarâs. Ma a Betel tu no profetarâs plui, parcè che chest al è il santuari dal re e il templi dal ream. Amos i rispuindè a Amasie: No soi ni profete ni fi di profete. O soi un boâr, un che al va a sbusâ i sicomôrs. Il Signôr mi à brincât co levi daûr de mandrie e mi à dit il Signôr: Va, profetize al gno popul Israel. E cumò scolte la peraule dal Signôr. Tu tu disis: No sta a profetâ cuintri di Israel, e no sta a butâ la bave cuintri de cjase di Isaac. Po ben, il Signôr al à dit cussì: La tô femine si prostituissarà te citât, e i tiei fîs e lis tôs fiis a colaran di spade, e la tô tiere e sarà spartide cu la cuardute, e tu tu murarâs tune tiere soce, e Israel al sarà menât vie in esili, lontan de sô tiere.